Ole dadinggu, ta kalada ate ba ta patabokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Panewe Sumba ne Panewe Wewewa. Toma da tarenge po ne li'ina Morida Maromba Yesu Kristu, menda kata dengi po tulu pagata wali mbarana Morida Maromba Yesu Kristu, kata ledege sabayada, menda kata sabaya. Ma tuke aro sagamu Mori, duka kalada ate Ama, mala ne manawaramu, dama talu kinggowe, tillu tolekama. Diana ne mina ne Mori, nga nyage, uyapo mawe ne rolongau Ama, pagosa-gosama mapakakowe ne tolekama. Ne mina ne Mori kama tada mono kama etana li'i manawarana, guguli magu. Ina ko Mori, yamma pande papangeda, ma marenggo li'imu Mori. Kama reka dekara kama pakakowe tillu tolekama. Bina ka sabaya Mori, oro ngarana Ana Manimu Maromba Yesu Kristu, ba mpanengge sabayama. Amin. Ole dadinggu, li'ina Morida parengeda ne lodo, ta deke waige wali buku Renungan Wasiat, ne judulna lunggu inawe: Radaka ate gobanawe dedeka wekina. Ta deke waige walina Korintus aka 1-na, kawuku aka 4-na, mata aka 8-na, dukini mata aka 9-na. Takana patadada ne lodo, na mata aka 9-na, bagian A. Lungguna we li'ina Morida: Mala dekuge papangedanggu, ne yamme rasul palima pwaina yala, na yamawe ne padou a radaka ponggu. Ole dadinggu pamanawarana Morida Maromba Yesu Kristu. Ne ba panunga tuba ura ndewana ata, ba ta waige ne pande manakata a wa'ina mbaranda, na ndua mananda langtakangge. Mono ne papwili ainana, nyawe pakalada ate dengana iya mbuata iya mbuata. Taka, wa'i domo kaingge rapana, na ata bana poda wekina bana pawesi, ba pakakowe ne papanunga tuba ura ndewa, bana waige ne pande manakata a wa'ina mbarana, ne nyawe bana marawi we ba warraka tillu padedeka wekina. Apa we tandana, na iya ata iya ata bana warraka ne tillu padedeka wekina ba pakakowe ne papanunga tuba ura ndewa? Ne nyawe tandana. Na ata ainana, dana mbei kingge bana yawi, ba yawi papangeda. Mono ba tekina we ne patana ngindina mono parawina, dana mbei pongu kingge. Taka nya, na mbei pongungge bana ya papangeda, mono bana tekina we pata ngindi parawina ata wadeka. Mono na poda wekina ba nya pongu alauka pandua. Mono ba nya pongu alauka pawesi. Na paradaka wa, na pendi wa ole atana. Mono a wa'ina ne ate papangeda dana nya, nya lolo bana ata alauka pabeningon. Ole dadinggu pamanawarana Morida Maromba Yesu Kristu. Warraka tillu padoku padenga, padedeka wekina, ne ba pakakowe papanunga tubana ura ndewana ata, na dadi we tillu rape ata karetena ne wanno Korintus. Paulus, na pandua we ne patada, mono papangeda da andenga. Na palolongge, mala ngarakua nawe pande manakata manilo, wali na barana Mori. Ole dadigu pamanowarana Morida Morobi Yesu Kristu. Nya baina kowe. Ne ida apamalangi pangua Mori, mono ina dedeka wekina kana arosakana Mori, mono mbara ole dadinda. Ne ida adengiwi, gaika etawe mono kadekungge ne pata mori pana Paulus, mono rasul palima paina Mori wadeka. Pendeta atadenga, tiluna we ne papanunga tuba urandewa. Taeta wa'i ngge, ne bapakako we ne aina takana, wali kalaki atewe. Mono ne baenga wa'i ngge, bata pakako we ne li'i papanungana Mori, tilu radaka atena. Ne pabakana Paulus, mbarda rape ne'e wano Korintus, nama pande we, bapabaka mono palolo kainda ito ne binane'e. Nyaki dowe, bata wa'i ngge ne radaka ate, banama pande we, bapakako we ne li'i paparetana Mori, bapanungai tuba urandewa na ata, mono nyawe banama tambotomboka we, ne atewaina rape ata karetena, pandouka ngutu wa'i nda. Kabalekana we, ne badedeka wekina, nda pamanoto mono nda panduadengaki we. Toleka nda, mono nda nama tambotomboka ki atewainda rape ata karetena. Ole dadinggu, mainda katapakako we ne li'i papanungana tuba urandewa na ata, ne li'i paretana Mori. Katapakako we pawili parawinda, ia ata ia ata, mono katapawili dengani ole ata nda, kaenga ko nda bata radaka ate. Amin. Mainda katasambaya. Marenge banggo li'i manowaramu Ama, apalolo mangga. Radaka ate gobana we badedeka wekina. O Mori, umanowara koma. Kana talu e bapakako we ne toleka ma, na luage padoku padenga ma. Na talu e bamadedeka wekina, bara mu'u Mori mono barama ole atapia ma. Ne binane Mori, marenge banggo li'i manowaram, radaka ate, tiluna we bapakako nggo ne li'i manowaram, radaka ate, nyaba we pawaima, bamapakako we ne mori pamatoleka ma, lodo mono gede. Pamalangi lagu taknggo we li'i manowaram Mori, tane koma ate dana ma Ama, pamareka dekerage, bamapakako we ne toleka ma, payaka lua moga, lodo mono gede. Lebage tabaya ma bamamadengi Mori. Oro ngarana, ana manimu Morobi Yesu Kristu, bamapapendenge sabayam. Amin. Ole dadigu, dukakina li'i na Morida parengenda ne lodo, da bulakage, like we, subscribe we mono paparatunge bara ole dadinda wadeka. Ne bata talarangge bata paratungge, ole kai bana we bata talarangge li'i na Morida. Maringina.